Kyo di bun blom ni mo, i yoi de pa FEBC lang Manila, kung Philippines, ple le ham, teng ku cha pi wai ke ton che ha. Ram rung wa wai e kei ting yap khap ka ngi ham kyo di bun blom ni ton che na. E nang yau e ting yau ham kyo nya khe tang ru mai e, upa de ui sngai, tang sngai tok kya, sngai sani, sngai taneng nui ha. E nang bun e ting yau lai tang ham khu jem, mita 22, mika hak an 13.87, khnyi an, 7 gai to 7 gai le 15 mnet u bok, ka sem an, 9 gai to 9 gai le 15 mnet u bok ha. Tang khap ka ngi le ni, kei no de blom bioi, nang ka bun blom, kei no nu no nyap, nang ka bun no te khơi, au i mo nyi ong, nang ple le ham cha pi wa e ton che ong. Kheng kiam be shi Yohan akan dang ke pun kai akan de to. Chao Yesu dan ma mo an, ra ma mo an, asang ma mo an. Si sa bu te na ma tu an e a bun goi ba goi kung an chao. Si sa bu te na ma tu an e a bun tam ba goi kung an chao. Chao Yesu dan ma mo an, ra ma mo an, asang ma mo an. Kheng kiam be shi Yohan akan dang ke pun kai akan de to. Chao Yesu dan ma mo an, ra ma mo an, asang ma mo an. Si sa bu te na ma tu an e a bun goi ba goi kung an chao. Si sa bu te na ma tu an e a bun goi ba goi kung an chao. Chao Yesu dan ma mo an, ra ma mo an, asang ma mo an. Chao Yesu dan ma mo an, ra ma mo an, asang ma mo an. Khoi tang ki chu cho phia lai. Ru si un du kun ma ta ya, pi wa e ke ton che ton ni. Ke i goi ton kung ton lang, ton di ton den. Ke i ye la ting ya khap ka ngi ham kyo di bun blom ni ton che ton ni. E goi ka su me ma de e bun la lop phi lop ran. De e bun kham cha cham cha ki chu ming la cho phia ta si. Pynta sngai ndi, pang sing ka sik sang klang de, kyo tara ta pi wa e ke, sngai ndi. Ken kyo tara nda, an chao hra i kama, kiam chao Luka blak da 19, blak de 10, si chao Yesu da, kon ti i ni le de mu, cha nang de hra, de kyo lai, ke i kama hao ke na. E tơ la tang kheng kyo tara le ni. Chao Yesu da an mu po, che i de hra, de kyo lai ke i kama hao. Kun ma ta ya, pi wa e ton che. E ma, sa e me kon, kon e sam jeu, sam hai ma, sa la le hao da klep. Sa bu, sma wi de pa klep. Bai me, e nang bai, kheng no e ma. Nang no mai, cha kon e. Un ke sam jeu ma e na li ka me ke. E nang a sma la ple un, e nang lai po la soi ke, to nang e ka bie bu ke. I di mu go ling si, go ling bai me e ta, an no ko wai ta kon hlan e ke. A mu ma kun ma ka me le kon i tengia pung do. I bu tengia pung do ma mu du kon a. Ko mu ba jen no mi ta kun ma an pheng ha du teng kon e. Cho phia ma ba le jen. Ti sam jeu sam hai ma, no mi ta ko wai an chao. A mu ma le cho phia te min. A ti kini mu ti chi ti pin ti tengia pung do, ti sien to kyo tra, ti tengia kyo tra cho phia. Sisi ang te min le kini. A ti kini mu ti jeu ti hai kini au bu te min nyo cho phia au me ma no ba jen mi ta no ko wai cho phia an pheng ha du teng e ti. Cheke i no yeu an chao ma an keme. I nyam no la yeu an chao ma an chao to la soi na e kam no, na e kam yeu an chao. An chao me no mi ta ba jen. Ke nyam no, ke i jeu hao, ke i kle hao da an chao ma an chao to la soi e. Ko mu ba jen. Kun ma ta ya pi wa e ton che. Jugi im go e ta teng loka mungkun ni uksa uksa di. E ma ba le ingi teng loka ni. Usngai to usngai e nang katu na le hao teng kata teng loka ni. Pun na le hao e di pame nang hao di e ta ken tơ la tang kheng no kheng phem he. Ko mu ba jen sngai di, a sing kesik sang klang le. A blo, i mu chao Yesu an de soi e ti ni. Mu cha nang kyot lai winyin e. Sa e tơ la tang kheng kiam tra chao Luka blak dang 19, blak de 1 to jam 10. E nang yeu long si, e nang yeu long ta che jư Sake, ta Sake. Pơ klo ha chao Yesu ta pa lang Yeriko. I mu ta Sake di, an goi pa lang di. An sa mu bu ta oda ti kep khon teng i, ti kep khon da i. Miu i nang pen ma nang meh. Miu i nang jeu teng i ma nang meh. Kua an mu ti kep khon ju yam jen. Kua mu an yeu khau stang Chao Yesu, klo de tang kheng keng an, an ji sing yeu la tơ ngai Chao Yesu. Ba bai ma, kua mu tu an jem, an au kede ma la tơ. Kua mu ba jen an ji huk la da tang tang hoi, ksu nang le de Chao Yesu. Bơ de jam Chao Yesu khem tang hoi di. Chao Yesu ji tơ huk an, dot an. Sa ke le de nang kon. Sngai ndi ni, au nang lu dam pa khlep mai ha. Pun jen an ma e kui po khai di. Than me an kui di, an mu ti jeu ti hai, ti kep khon, ba bai ma Chao Yesu jao nang dam ba an di, than me an nang kui, ti keng keng an ke, ki an, jong an, ba bai ma Chao Yesu de ta kho an, de te an, Chao Yesu ji de da an nang dam ba mai di, than me an nang kui di, i mu ti keng kejung ke, kheng hlong di, ke chin na un, kiang sa ke. Than me an li la bai teng i, than me an møg de te i, than me an tek hum i, ko mu bai jen. Chi me ma chong lu an, ki i lu an. To ta bai jen, i mu Chao Yesu ma sam lep ha bu to an, sam goi bu to an di. I ma se na do ba Chao Yesu, sam bai Chao Yesu sam ha ren cham pu phung ta ti i møg røng kani, bai nyen. Ko mu ti i ke, i mu sa ke ma, ko mu ti i ke ki au te an ma, ngeo, pen ngeo chi, ba bai ma Chao Yesu de te an, te kioh ta an. Wa di, sa ke chi ya da ta Chao Yesu. Chao ka nya, au nang ka sang de po, kio uk cha pong me au tø ti i plan ke uk dai. Da ku jen, sa au meh de di li la hman lai, klau lai te i ma, au nang wi viet de bu, au nang wi viet de po phun ta det. Sa e tø e nang yeo bai long bu bai klai, an hle pon noh. Than li la bai an de an ti i, than møg de an ti i di, an ka be wi klai de pon noh an. Pun jen Chao Yesu chi wi doh, sngai ndi ni, ka sing mo ti i got tang kheng klep mai he ku tu do la kio lai ha. Sam bai sam da la bai jen. I mu chi ni ma, an he mu po kon hlan Abraham u che ha. Kon ti i ni le deh mbu, cha nang deh soi, deh kiot lai. Kei ka ma hao kei na. Kun ma ta ya pi wai ton che, sa e tơ la long sa kei tu i goi rim an kedi. Than me i ki i, i chang an di, an mu po di tâng i. Ha po me ma, i ki dah le pa. Pun me nang yom di, mu ru i tâng an. An hao nya me ma pen le pang tâng i. Ko mu bai jen, pu de cham ta Chao Yesu pa klep an. Ju ta sak an ma, an be la le no, khlai no, i muk ju pang me an uk dai ma, an ka be yang pa, ka sang de ta tu i plan ke. Dau ku jen, an sam dah bu ta Chao Yesu, sa an li la man lai, khlau lai ta tu i, nang wi viet de bu pun de rep. Kun ma ta ya pi wai ton che, tang kheng ju ta sak e. Sa bu me i nang tơ e, sa bu me i nang tơ tai e. Un i sam ke i, sam chang e ma, an chao ao ke i, ao chang ma e. An chao to la soi e se se, ko mu bai jen. Kun ma ta ya pi wai ton che ton i, ju ki im goi e ta teng ka tai ni, uk sep uk sa. E ma, tang ni le ta tu i u che ha le kheng gu, kheng biai. Pu cham, pu cham an ta kheng gu, kheng biai di. An chi bu na ma nya nang ha. Pun jen, an ma, pu ka am an da, pu ka am an da nang wi an. Ko mu bai jen, kun an chi na kon an, pu wi de di. Kun an ma pen no mai, an chi ha tu ko wi la kheng, biai gu, biai dang di. To ta bai jen, kun ma ta ya pi wai, Chao Yesu le de a mu ma le, cha nang kiot lai, ti i chi, ti i pen ke. An chao le de mu ru, cha ti i ton che, mai sam jiu, mai sam plan, Chao Yesu a tơ ma long ke kiot an chao sang ru ta ti i ton che. Lo le en na la rap lai an chao, ko mu bai jen. Kun ma ta ya pi wai e ton che ma, ju ki im goi e ta teng ka tai ni, ju kam de, de e na ndan su ndan man, ndan ne an chao ton che ton i, sing ka sik sang klang de, kio ta ra chao pia, ta pi wai e ke sngai ndi, pun la ka sik sang klang de, kio ta ra chao pia, ta pi wai e ke sngai ndi ma, kui to po khe o, ke ye la ting ya. Kio ta ra chao pia ma, de e bang ki chu ming la, chao pia ta se. Chao pia, an ren e da ka tai. Bai lo an chao e ti ni bu ren to. Ko bial le di sup tam hao kap cham di. E ti ni lu yau kio da an chao. An chao le no ko pam ple ti lo ka. Pen cha no nun to ka pem jo pen ha. Kheng no kiam chi yau e cham kheng a rai ta mai. Bai bai ma ti ni au na ma an. Ka pen ta e ti yam khlai gai chat. Dan sang man e